Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་དེ་རིང་བོད་ཟླ་བ་10་པའི་ཚེས་25། ཀ་བོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་བོད་ནང་ཧི་མ་ལ་ཡན་རི་ལི་ཇན་སི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཚང་མས། དེ་ནས་དེ་རིང་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་ཞུས་སེ་ང་ཏང་རྩི་ཡ་མཛད་ད་ནོག། རྩི་ཅེས་སི་སྲོལ་མ་བཟང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་རིང་སྔ་ཏོག་ན་ཕར་ལ་ཡུ་ཊུབ་ནང་ཕེས་བུག་ནང་མ་ན་ཝཊས་ཨེབ་ནང་ཨིན་སྟ་གྲམ་ནང་ག་རུང་ས་མ་ལོན་ཕྲིན་ནང་སི་ཊི་ཀར་ནང་བི་ཌི་ཡོ་མ་ན་མང་པོ་ང་ཏང་ཅིག་ན་ཅི་ཡ་ཕར་ཚུར་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ནང་ཁྱབ་སྤེལ་མཛད་འདུག། ཧེ་པི་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་ཞུས་སེ། དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་མུ་བ་རག་ཧོ། ཧེ་པི་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད། ཧེ་པི་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད། མ་མང་པོ་འགྲུལ་འདུག་སྔ་ཏོག་ན་ཕར་ལ། ང་བསམ་ཆ་ལ་དེའོ་ཁེ་ན་ཚུར་ཅིག་ནོར་རེ་ཡིན་ཐིག་འདུག་བསམ་ཆ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ང་སོང་། ཅི་ཡ་ཞུ་ན། དེ་ནས་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁམས་གསུམ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ། ཀ་བོ་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་རྗེ་རིན་པོ་ཆེའང་ཞུ་བ་ནོག། རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའང་ཞུ་བ་ནོག། མདོ་སྔགས་བསྟན་པའི་བདག་པོ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་དེ་རིང་ཞག་ག་སྤྱི་ལོ་1419འི་ནང་དེ་ནས་དགེ་ལྡན་ཕོ་བྲང་ང་དགོངས་པ་མྱ་ངན་ལ་རྫོགས་སྐྱག། སྐུ་མྱ་ངན་ལ་འདས་སྐྱག། འོ་དེ་སྐུ་མྱ་ངན་ལ་འདས་མཁན་ནི་ཞག་པོ། དེ་ན་ཕར་ལ་ཁེ་ན་སྤྱི་ལོ་1419་ན་ཕར་ལ་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་ཟེར་རེ། དེ་ཁོང་སྐུ་མྱ་ངན་ལ་འདས་པའི་ཞག་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་རྩི་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་ཁེ་ན་དེ་ས་ན་འགོ་འཛུགས་སོང་ཁྱག། ད་ས་ཚག་པ་ང་ཏང་ཚང་མ་རྩིན་ཡོངས་ས་ནོག། རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་སྤྱི་ལོ་1357་ནི་ནང་ཨ་མདོ་ཟེར་སའི་ཡུལ་ལ་ང་ཏང་ཁ་མི་ཕྱོགས་སི་ཨ་མདོའི་ཡུལ་ལ་ཙོང་ཁ་ཟེར་སའི་ ཙོང་མང་པོ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡུལ་ཞིག་ག་བལྟམས་ས་མཛད་སྐྱག། ཙོང་ཁ་ཟེར་ན་ཙོང་མང་པོ་སྨིན་ཏེ་སྐྱག་དེ་རུ། དགུང་ལོ་6་ལོ་ན་ཅིག་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་དགེ་ཚུལ་སྒྲུབ་པ་མཛད་སྐྱག། བཀའ་གདམས་པ་བླ་མ་ཆོས་རྗེ་དོན་གྲུབ་རིན་ཆེན་ནི་ཕྱག་ན་མ་ཆོས་མང་པོ་ཞུ་མ་མཛད་སྐྱག། དགུང་ལོ་16་སྐྱོད་ད་ཅིག་དེ་ནས་ཁོང་དགེ་སློང་སྒྲུབ་པ་མཛད་སྐྱག། ཁོང་ཁེ་ན་ཙོང་ཁ་ན་སྐྱོད་དེ་དབུས་གཙང་ང་སྐྱོད་ད་མཛད་སྐྱག། སེན་ཊར་ཏི་བཊ་ལ། སེན་ཊར་ཏི་བཊ་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་ས་སྐྱ་བླ་མ་དེ་ཙ་ན་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཞུ་སེ། མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་དེ་ནས་ས་སྐྱ་བླ་མའི་བཞུགས་སེ་སྐྱག། དེ་ཀ་ན་ཁོང་ཆོས་ཞུ་མ་མཛད་སྐྱག། དེ་ན་ཁོང་འབྲི་གུང་ཐེལ་ལ་སྐྱོད་སྐྱག། འབྲི་གུང་ཐེལ་ལ་ཁེ་ན་འབྲི་གུང་བཀའ་བརྒྱུད་དི་ཡང་མ་ན་བླ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ཅིག་ཅིག་བཞུགས་སེ་སྐྱག། སྤྱན་སྔ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཞུ་མཁན་པོ། ཁོང་ཡི་ཀ་ན་དེ་ནས་མ་ཧཱ་མུ་དྲ། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ནང་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་ནང་དེ་ཚང་མའི་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་མ་ཆོས་མང་པོ་ཞུ་མ་མཛད་སྐྱག། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་རྙིང་མ་བླ་མ་ལྷོ་བྲག་ནམ་མཁའ་རྒྱལ་མཚན་ཞུ་མཁན་ནི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་ཡང་རྙིང་མའི་བླ་མ་བཞུགས་སེ་སྐྱག། དེ་ན་ཆོས་ཞུ་མ་མཛད་སྐྱག། དེ་ནས་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཁོང་རི་ཁེ་ན་ཡོད་དོ་མེད་དོ་ད་རྩ་བའི་བླ་མ་ཁོ་རང་མ་ན་དགེ་རྒན་ས་སང་ཁག་ཅན་པོ། དེ་ནས་བཀའ་གདམས་པ་བླ་མ་རེད་མདའ་བ་གཞོན་ནུ་བློ་གྲོས་ཞུ་མཁན་པོ། དེ་ནས་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའི་ཁེ་ན་དགེ་རྒན་ཡོད་དོ་མེད་དོ་བཞུགས་སེ་སྐྱག། དེ་ན་མཉམ་པོ་ཡང་བཀའ་གདམས་པའི་བླ་མ་རིན་ཆེན་རྡོ་རྗེ་ཞུ་མཁན་ཞིག་ཡང་སྐྱག། དོང་ནི་ཀ་ན་དེ་བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་ཚང་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་དེ་ཆོས་ཚང་མ་ཟུམ་སེ་མཁས་པའི་མཆོག་གྱུར་གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག་རྒྱན་ཙོང་ཁ་པ་ཟེར་རེ་བོད་ གངས་ལྗོངས་གང་མེད་ན་མཁས་པ་ཚང་མའི་གཙུག་རྒྱན། མཁས་པ་ཚང་མའི་སྟོབས་པོ། དེ་ན་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་ཁེ་ན་གྱུར་ཁྱག། དེ་ནས་ཁོང་རྗེ་རིན་པོ་ཆེའང་ཞུ་བ་ནོག། ང་ཏང་ཁེ་ན་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོས་དེ་ནས་རྒྱ་གར་ན་དི་པང་ཀར་ཤྲི་ཛྙཱ་ན་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་བོད་ལ་ཞུས་སེ་ཁེ་སྐྱག་སྔན་ལ། དེ་ཁེ་ན་བརྒྱ་ཕྲག་11་པའི་ནང་ཙོགས་ཤིག་ན། དེ་ནས་བོད་ལ་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་སྐྱོད་དེ་རྟིང་ན་ཁེ་ན་མ་ན་བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་མ་མང་པོ་ཁེ་ན་བོད་ལ་བསྒྱུར་ར་མཛད་སྐྱག། མདོ་ཁོ་རང་སྔགས་ཁོ་རང་མདོ་སྔགས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་བསྟན་པའི་ཚུལ་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནས་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་མ་ཕྱག་ལས་གང་ཤ་ནི་མཛད་དེ་མཛད་དེ་ནི་མ་ད་བཀའ་གདམས་མི་ཆོས་ལུགས་པོ་ཁེ་ན་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤའི་ཀ་ན་བཀའ་གདམས་པ། དེ་ཕྱག་ལས་པོ་མཛད་དེ་ནས་ཁོང་སྐུ་ན་ཏེས་པོ་སྐྱོད་དོ་ཀྱག་ལོ་60་ཡང་མེད་ནས་སྐྱོད་མ་སྐྱོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་པ་བོད་ལ་ལེ། དེ་ནས་སྐུ་ན་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཁོང་སྤུ་རང་ན་འདི་ན་ལྷ་ས་ཕྱོགས་ལ་བོད་གཞུང་ཕྱོགས་ལ་སྐྱོད་པ། ད་རུང་དེ་ལམ་བར་ལ་གྲར་གྱི་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། ཁོང་མཉམ་པོ་བོད་སྐད་ལྷ་བ་ད་དེ་ཀྱག་ཁོང་རང་དི་པང་ཀར་ཁོང་རང་བེང་གལ་པ་བཞུགས་ཟེར་རུང་ཡིན་ཅག་པོ་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ། དེ་ནས་ཁོང་གི་ཞབས་ལྷམ་མི་ན་ཨ་ལ་ཅི་རེ་ཅན་ཟེར་རེ། ཨ་ཟུག་ཞིག་ཕོ་ལོང་ཞིག་ཡོད་དོ། རྡོ་ཆེན་མི་ག་ཨི་ལ་ཅི་རེ་ཅན་བོད་སྐད་དེ་ཡང་ཟེར་པ་དུ་ལ་ཕོ་ལོང་ཟེར་ཅན་ཟེར་པ་དང་རྩ་བའི་སྐྱོན་ན་ཞབས་ལྷམ་མི་ན་རྡོ་ཆུང་ངུན་ཅིག་ཡོངས་པ་ཅ་ན་ཟུག་གི་ཀྱག་པོ་ཞབས་ལྷམ་མི་ན། རྩ་བའི་ཤིང་ཧེ་ངའི་པ་བུ་ཕུད་དགོས་ཤ་ལ་ངའི་པ་བུའི་ནང་ཕོ་ལོང་ཞིག་ཡོང་ཟེར་ར་མོལ་ཀྱག་འོ་ཙོགས་སི་ཨ་ཟུག་འདུག་ག་རེད། དེ་ནས་བོད་ལ་སྐྱོད་དེ། དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་སྔ་ལ་ཙམ་ཅི་ཡོད་མཁན་ནི་ཆོས་ལུགས་ད་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་ན་མཉམ་པོ་བོད་ལ་ཆོས་དར་ཆ་སི་ཁེ་ནང་ཕྱི་དར་པོ་ཁེ་ནང་འོ་དེ་འོ་ཐེ་སེ་ལོ། སྔན་མ་ཁེ་ནང་ 7th century ending, beginning 8th century རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་སྐུ་དུས་ལ། དེ་ནས་མཁན་ཆེན་ཞི་བ་འཚོ། དེ་ནས་གུ་རུ་པདྨ་སམ་བྷ་བ། ང་ཏང་མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་ཞུ་འདུག་པ་ཁོང་གི་སྐུ་དྲིན་ལ་བོད་ལ་ཁེ་ནང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཕེབས་མཁན་རོ། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་དུས་ལ་མཁན་ཆེན་ཞི་བ་འཚོའི་དུས་ལ། དེ་ནས་གུ་རུ་པདྨ་སམ་བྷ་བའི་དུས་ལ། དེ་སྟིང་ན་ཡང་ཆོས་ལ་ཉམས་ཆག་ཆག་ཁན་འདུག་འདུག་ཚང་མ་ཡིན་ན། དེ་ནས་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་ཕེབས་སེ་སྟིང་ན་ཡང་གོ་མ་ན་སོ་སེ། དེ་ནས་ཨ་སི་ལ་མ་ན་བོད་ལ་ཁེ་ནང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་མ་བརྟན་པོ་ཤོད་ཀྱག་དེ་ནས་བཀའ་གདམས་ནི་ཆོས་ལུགས་པོ་ང་ཏང་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤའི་དུས་ཁོ་མཛད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཁོང་གི་མ་ན་དམིགས་རིམ་མ་མང་པོ་རྣམས་སེ་བོད་ལ་སྐུ་ན་སྐྱོད་དེ། རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་བོད་ལ་གྲོངས་སྐྱོད་པ་སང་ན། ཨ་ཏི་ཤའི་སྤྲུལ་པ་བློ་བཟང་གྲགས་ཟེར་རེ། རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤའི་ཁེ་ནང་སྤྲུལ་པ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་བློ་བཟང་གྲགས་པ་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཕེབས་སེ་ཡིན་ཀྱག་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤའི་དམིགས་རིམ་ཁོང་གི་བསམ་པའི་ན་ཡོད་ཀ་ནས་དེ་ལ་ཕྱག་ལས་མ་འགྲུབ་ཀ་ཚང་མ་འགྲུབ་བཅུག་ཅ་ཟེར་ཕི་ཡ། དེ་ནས་ཁོང་གི་སྤྲུལ་པ། ཨ་ཏི་ཤའི་སྤྲུལ་པ་བློ་བཟང་གྲགས་པ་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཕེབས་སེ་ཡིན་ཀྱག་དེ་ཁོང་ཁེ་ནང་བོད་ལ་པད་མཁས་པའི་མཆོག་གྱུར་དང་། གངས་ཅན་མཁས་པའི་གཙུག་རྒྱན་ཙོང་ཁ་པ་བཞུགས་ཁན་པོ། ག་ཟུག་ཁོང་མཁས་པ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ཟེར་ན་མཆོད་རྟེན་གྱི་ཆུང་ངུ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་དེ་མཆོད་རྟེན་ཆུང་ངུ་ནི་གྲུ་ཚང་ཁེ་ག་ཁེ་ནང་བྲི་ཁན་རེ་རེ་རའི་ཊར་རེ་རེ་བོ་ར་ཛད་ཡོད་ཀྱག་དེ་ནས་ཁོང་རང་མཆོད་རྟེན་བོ་ལ་སྐོར་ར་ས་ལེབ་ཀྱག་ཨེ་ཟུག་ཨ་ལེ། དེ་རའི་ཊར་གཅིག་གཅིག་ཨ་བྲི་ཀ་ཡོད་ཁན་བོ་ལ་ཌིག་ཊེ་ཤན་གཅིག་ཨ་བྲི་ཀ་གཅིག་གཅིག་དེ་བྲི་ཀ་ཡོད་ཁན་བོ་ཌིག་ཊེ་ཤན། ཡང་བྲི་ཀ་ཌིག་ཊེ་ཤན། ཡང་ཨ་ཀ་ཌིག་ཊེ་ཤན། མཆོད་རྟེན་བོ་ལ་སྐོར་ར་ས་ལེ་ནི་དཔེ་ཆ་བཞི་བཞི་མ་ཤི་ག་ཙོང་ང་ཛད་ཀྱག་ཟེར་ཌིག་ཊེ་ཤན་ས་ལེབ་ཀྱག་དཔེ་ཆ་སབ་ཇེཀྚ་བཞི་ཀ་དཔེ་ཆ་བཞི། དེ་ནས་ཁོང་གི་མ་ན་ད་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་ཆོས་ནང་དེ་ཚང་མ་མང་པོ་བཞུགས་སེ་ནོག་དེ་ཚང་མའི་ནང་ད་ལགས་སེ་ལེགས་བཤད་གསེར་ཕྲེང་མ་བཞུགས་ཁན་ནང་ད་ལམ་རིམ་ཆེན་མོ། དེ་ནས་སྔགས་རིམ་ཆེན་མོ། དེ་འུན་ཁེ་ནང་མ་ན་ཡོད་དོ་མེད་དོ་ད་མ་ན་ང་ད་ལགས་སེ་དགེ་ལུགས་པ་རི་བོ་དགེ་ལྡན་པའི་ཁེ་ནང་བསྟན་པ་བཀའ་གདམས་མི་ཀ་ན་ཁེ་ནང་དགེ་ལྡན་པ་སྐྱོད་ནོག་ད། དེ་ནས་དགེ་ལྡན་ཕོ་བྲང་ཁོ་རང་བོ་ཁེ་ནང་དགེ་ལྡན་མོ་ན་སི་ཊི་རི། དེ་ནས་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཕྱག་བཏབ་པ་ཙ་སྐན་ང་ཏང་དག་ས་ལྷ་ས་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 20 རྩ་ཡི་ཡོད་ཀྱག་ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ། དེ་ནས་སྟིང་ན་ཁེ་ནང་ཁོང་གི་སློབ་མ་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་ལྡན་བཞུགས་ཁན་བོ་ཁེ་ནང་འབྲས་སྤུངས། འབྲས་སྤུངས་མོ་ན་སི་ཊི་རི། དེ་ནས་ཁོང་གི་ཡང་སློབ་མ་གཅིག་ཤཱཀྱ་ཡེ་ཤེས། ཁོང་ཁེ་ནང་སེ་ར་མོ་ན་སི་ཊི་རི། དེ་ཚང་མ་ཕྱག་བཏབ་པ་ཙ་སྐྱག་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཡོད་དོ་མེད་དོ་ད་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའི་སློབ་མ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ནང་ད་ང་ཏང་རྒྱལ་བ་ཡབ་སྲས་གསུམ་ཟེར་ར་མིན་འདུག་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་གཞུང་པོ་ལ་མཁས་གྲུབ་རྗེ་དང་རྒྱལ་ཚབ་རྗེ། ད་ཁོང་སྲས་གཉིས་ཡོད་དོ་མེད་དོ་དེ་སེ་དཔལ་གཉིས་ཀ་ཁོང་བཞུགས་ཀྱག་དེ་མེད་ན་ཡང་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་མ་ན་ཁོང་གི་སློབ་མ་མ་མང་པོ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་དེ་ཚང་མའི་ནང་ཁེ་ནང་སློབ་མ་ཚང་མའི་ནང་དགེ་འདུན་གྲུབ་པ་བཞུགས་ཁན་བོ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་དང་པོ་ནོག་ད། ད་རྒྱལ་བ་དག་ས་ཏཱ་ལའི་བླ་མ་ཡོད་ནོག་པ། རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་དང་པོ་ཁེ་ནང་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་ཁེ་ནང་སློབ་མ་གཅིག་གཅིག་ཡིན་ཀྱག་དགེ་འདུན་གྲུབ་པ། དགེ་འདུན་གྲུབ། འོ་ད་འོ་ཙོགས་སི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་བླ་མ། དེ་ནས་ཁོང་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མཛད་ཙ་ན་ཁེ་ནང་མཉྫུ་ཤྲི་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་དབྱངས་དངོས་སུ་ཁེ་ནང་ཞལ་གཟིགས་མ་མང་པོ་བྱུང་ཀྱག་དེ་ནས་མ་ལ་ཆོས་མང་པོ་ཁེ་ནང་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་མཉྫུ་ཤྲི་ཀ་ན་ཁེ་ནང་ཁོང་མ་ལ་ཌའི་རེཀྚ་གཟུགས་སྤུན་བཞུགས་སེ་ནོག་དག་ས་ང་ཏང་ཁེ་ནང་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་མ་དྷྱ་མི་ཀའི་ལྟ་བ་ཡིན་ནོག་པ། ནཱ་གཱརྫུ་ནའི་མ་དྷྱ་མི་ཀ་ཡིན་ན་གཞུང་ལམ་ག་ན་ཁེ་ནང་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ན་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ནང་མ་མང་པོ་མཉྫུ་ཤྲི་ཁུ་རི་ཀ་ན་ཌའི་རེཀྚ་ཁོ་རང་མ་ན་བི་ཛ་ན་ནི་ན། དེ་ནས་ཆོས་ཞུས་ཟུངས་པིན་ཟེར་ནོག་ལེ། འོ་དོ་ཙོགས་སི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་བླ་མ་ཁེན་ན་དེ་ནས་དེ་རིང་ཞག་ཁེན་ན་དགོངས་སུ་དགོངས་པ་མྱ་ངན་ལས་རྫོགས་ཀྱག་དགུང་ལོ་ 62 ཟིན་ན། འོ་དེ་ཞག་པོ་ནེ་ཕར་ལ་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་ཟེར་རེ་དེ་རིང་རྩི་ཡ་ད་ནོག་མ། དེ་ཞག་པོ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་ཅོ་ཅེས། དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་མཛད་ཅེས། ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་སྡིག་པ་མི་མཛད་ཅེས། དགེ་བ་བརྩོན་ཅེས། མི་དགེ་བ་བཅུ་སྤང་ཅེས། དགེ་བ་བཅུ་བླང་ཅེས། ཕྱག་བསགས་ཅེས། མཆོད་མེ་བསགས་ཅེས། ཡར་དཀོན་མཆོག་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས། མར་ངན་སློང་ལ་སྦྱིན་པ་ཕུལ་ཅེས། འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལ་བསྙེན་བཀུར་ཞུ་ཅེས། ནད་དང་ཧོས་པི་ཊལ་ལ་སྨན་སལ་ཅེས། ངན་པ་ཅན་ལ་ཁར་ཇི་སལ་ཅེས། ངན་པ་ཅན་ལ་གོན་ལག་སལ་ཅེས། དེ་ནས་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཅེས། ཚོགས་ཕུལ་ཅེས། ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས། དེ་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་ཞག་ཨིན་ནོག་དེ་ཚང་མ་མཛད་ཅེས་མེད་ནི། ཧེ་པི་དགའ་ལྡན་ལྔ་མཆོད་ཟེར་ཨིན་དོ་ཟེར་ན་པ་ཏྲ་ཀ་ཏུ་ཨིན། དེ་རིང་ཨ་ཟུག་མཛད་ཅེས་པོ་ང་མེད་ན་བསམ་མེད་ན། དེ་བོ་ཁེན་ན་གཞོན་ནུ་ཚང་མ་ནོར་རེ་ཨིན་ཐིག་འདུག་ངའི་བསམ་པའི་ནང་། ཅི་སི་ཅི་ཟེར་ད་ང་རང་ནོར་ཨིན་ན་ཡང་ཅང་ཞུ་མི་ཐུབ། དེ་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་དེ་བོ་ཐུགས་ཀྱི་མཛད་པོ་ཤ་སོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཅི་ཞལ་ཏེག་མོལ་ནང་ཅི་ཨ་ཟུག་ཞིག་མོ་བསམ་ནང་ཅི་གཏོང་ཞིག་ང་ཏང་མི་དེ་ག་ཁེན་ན་ང་ཏང་སྤེ་ར་སང་སྔན་ལ་དེའི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་དེ་ན། དེ་བོ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་གཞོན་ནུ་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་མ་ཁག་ཆེན་མ་ནོག་མ་ཁག་ཆེན་མ་ནོག་སྔན་མེ་དུས་ལ་མི་ཤི་མི་ངུ་ནི་མོལ་ལང་མོལ་ལ་མ་ནོག་གལ་ཏེ་ནོར་རེ་མོལ་ན་ཐུགས་ཁག་མེད་ཀྱག་ཅི་ཟེར་ན་ཁོང་དཔེ་ཆ་མེད་ཀྱག་དུས་མེད་ཀྱག་དག་ས་ང་ཏང་དེ་ཚང་མ་ཁེན་ན་ཡུ་ཊུབ་ན་དེ་ཚང་མ་གུ་གལ་ཟ་རེ་ཙལ་ཅེས་སི་དུས་ཨིན་ནོག་དེ་ཕི་ཏན་ཏན་ཛད་ཅིག་ཅི་ཞལ་ཏེག་མོལ། དེ་མིན་ན་མ་རྒྱལ་ལ་མེན་ནོག་ཅིག་ཟེར་ར་ཅིག་ནི་སོང་། ང་དེ་རིང་ཡང་སྤེ་ར་ཅིག་ཅང་ང་གཞོན་ནུ་ཚང་མ་ཞུན་བསམ་མེད་ད། འི་བོ་ཆོས་ལུགས་ལ་ཅང་དབྱེ་བ་ཡོད་ཅན་ནང་ཆོས་སི་སྨན་ཡིན་ཁ་ཞུ་ཅན་ནང་སུ་ཆོས་ཤེས་ཡ་རྒོལ་བ་ཞུ་ཅེས་སི་ངས་མ་ན་མེན། རང་བསམ་པ་ཁེན་ན་ལག་ལོ་ཡོང་དགོས་ཟེར་ནོག་དེ་ནས་ཁེན་ན་ཤེས་དགོས་སོང་སྤེ་ར་ཐག་ཆོད་རེད། རྣམ་རྟོག་མ་ན་སེམས་སི་ན་ཡོང་དགོས་བསམ་མ་ནོག་གཞོན་ནུ་ཚང་མ་ཁེན་ན་མི་གཅིག་གཅིག་གྲོངས་ན་ཕེས་བུཀ་ན་དེ་ཚང་མའི་ན་ RIP བྲིའ་ཛད་འདུག RIP། ང་བསམ་ན་ Rest in Peace བྲིའ་ཛད་དེ་ཨིན་ཐེ་འདུག་ཨིན་ཅེས་པོ། འོ་དེ་བོ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ནང་པ་ནང་ཅིག་ཨི་ཝིན་ས་ན་ཏན་དྷ་རམ་པ། ཇེན། སིག་དེ་ཚང་མ་ལ་ཁེན་ན་ RIP བྲིའ་ཛད་ཅེས་ཤིག་མེད་ནོག་དེ་བོ་ནོར་རེ་བྲིའ་ཛད་དེ་ནོག་ཅི་ཕི་བྲིའ་ཛད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་ RIP ཟེར་ན་ Rest in Peace ཟེར་ཡིན་ན་ལེ། ང་ཏང་དག་ས་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཆོས་ལུགས་ཆེན་པོ་གསུམ་ཨིན་ནོག་ང་ཏང་ཡེ་ཤུའི་ཆོས་མ་ཤི་ཀ་པའི་ཆོས་ནང་གཅིག་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨིས་ལམ་མི་ཆོས་ནང་གཉིས། དེ་ནས་ང་ཏང་